Паськыт краевӧй праздник примитіс ыджыт делегацияэз и уна тӧдчана гӧссезӧс. Костюммезкӧт уджалісь отир округись да сы границаэз сайись мастерицаэз чулӧтісӧ ӧтласа семинар «Семантическое многообразие традиционного орнамента коренных народов Пермского края» и торйӧтчисӧ тӧдӧммезӧн. На тех же выставках и спрашивают, вот, откуда мы берем эти узоры. А я объясняю, что я своего как бы ничего не придумываю. И зачем изобретать велосипед, если это уже изобретено? Узоры беру, орнаменты с музея, во-первых. Во-вторых, на выездных выставках подходят бабулечки старые. Они достают сумочек, в платочек узелком завязанные, так аккуратненько вот расправят и говорят: «Только посмотреть». Дома уже потом рабочие схемы делаем. История, шуӧ мастер, колӧ тӧдны быдӧнныслӧ, мед не лоны Иваннэзӧн, кӧдна оз помнитӧ родство. Орнаментлӧн история зэв пыдын и паськыт, уникальнӧй ас сьӧрті. Сы йылісь, кытшӧм сія эм, мый частожык серӧторын да кытшӧм набойкаэз медпопулярнӧйӧсь коми-пермяккезлӧн оланын, баитісӧ и нагляднӧя мыччалісӧ эта уджалан семинар вылын. Кыдз висьтасис докладын Татьяна Кривощёкова, орнаментлӧн виддэз уна: геометрическӧй, растительнӧй, животнӧй, антропоморфнӧй да эшӧ мӧдікӧсь пантасьӧны оланын часто. Семинар вылын орнамент бӧрйисӧ и Пермскӧй крайлӧн этнокультурнӧй историялӧн контекстын. Орнамент — это классика каждого народа. Вот этим орнаментом можно пользоваться сегодня практически, я думаю, что вы им пользуетесь, но он очень несет большое значение у каждого народа. Нам сегодня в 20 веке уже было трудно прочитать, и даже невозможно прочитать, что значит вот эти все узоры, ромбы, квадраты и так далее. Но это, я скажу, для ученых очень сложный предмет для изучения. Семинар вылісь участниккез петкӧтісӧ зэв коланатор: тӧдӧммез одзлань отсаласӧ уджын. У нас в Доме творчества тоже это направление работает. Мы немножко делаем и ткачество, куклы, которые готовим на фестивале, очень детей радует. Ну и орнамент, конечно, это сейчас, наверное, мода к этому пришла. «Уна рӧма Камадорлӧн» вежалун вылын кужӧммезӧн торйӧтчисӧ и мӧдік профиль сьӧрті мастеррез. «Косы-реки» конкурс коста быдкодь бытшӧм чикиссез нывкаэзлӧ кыйисӧ лоан парикмахеррез. Очень мне нравится эта прическа, потому что украшает это женщину. Все-таки распущенные волосы с древности не приветствовались никогда. Вот, а именно косы как-то облагораживали женщину. Чикиссез кыйӧм сьӧрті конкурс одзлань коліс донтны профессионаллэзлӧ. Уна чикись кыйиссез коласісь нія бӧрйисӧ только ӧтікӧс, медкужись киаӧс. Этаӧн вӧлі вермасьӧмлӧн мог. Краевӧй праздник вылын уджаліс виль чом. Вузасисӧ декоративно-прикладнӧй творчестволӧн изделиеэзӧн. Этноательеын мунісӧ мастер-классэз. Этнокультурнӧй центрись уджаліссез лӧсьӧтісӧ бур выставкаэз. Ӧтікӧн кӧдна коласісь лоис «Бабаюр». Вот эту шамшуру сделала девочка из Юсьвинской школы, которой 16 лет. Она изучила этот головной убор, она его брала для изучения из деревни Андроново. У нее есть еще головной убор села Архангельского. Здесь же можно увидеть русские головные уборы, сорока, например, или там кокошник, что тоже было для нас характерно, потому что ведь это сплетение культур, смешание культур для Майкора, например. Здесь представлены как работы детей, например, из детской школы искусств, из Юсьвы, так и взрослых. Работы очень интересные, все очень достойно. Я думаю, что жюри очень сложно будет выбрать победителя. Тӧдмавны быдӧс эта кладдэсӧ, куравны унажык виль тӧдӧммез локтіс Перемись олісь морт, кӧда уна годдэз интересуйтчӧ фольклорӧн, этнокультураӧн и финно-угорскӧй народдэзӧн. Ну, несколько лет я уже этими вещами интересуюсь, этносами, в целом этносами и в частности этносами финно-угорских народов. Вот. Ну, это кладезь знаний, это ценные вещи, нужно, чтобы кто-то это все передавал следующим поколениям, изучал. Просто все стремятся к материальным ценностям в наше время, а это вещи нематериальные, которые бесценны. За деньги этого не купить. Дано все предками, нужно это ценить. Когда читаешь книгу, это одно, а когда рассказывают знающие люди, то есть которые собственное время годами на это тратят, их познания более глубокие, и тут он вживую рассказывает, и ты уже получаешь информацию, заряженную его собственной энергетикой, это уже по-другому все, по-новому. Я нашел то, что мне нужно для того, чтобы жить счастливым. Шуд да гаж ӧксьӧммезлӧ козьналіс «Уна рӧма Камадор» вылӧ вайӧм паськӧмлӧн коллекция. Эстӧн костюммез мыччалісӧ быдӧс ассиныс рӧммесӧ. Паськӧмӧ мастерицаэз пыртісӧ быдӧс: чувствоэз, настроение, оланісь событиеэз да эшӧ берсясӧ, мый видзӧтіссезлӧ тыдаліс аслыныс. Коллекция «В ожидании лета» мыччалісӧ Коми-Пермяцкӧй политехническӧй техникумись закройщицаэз. Баса коми-пермяцкӧй костюммез выступление коста представитіс и Кудымкарскӧй районісь «Бичирок» нима ансамбль. Бытшӧм коллекцияын петіс «Шондібан». Эта показ вылын тыдаліс костюмлӧн многоликӧй образ. «Ангелы Евы» нима коллекция лӧсьӧтіс Коми-Пермяцкӧй политехническӧй техникумись театр мод «Колорит». Шогмис колоритнӧй. Быдӧс участниккез мыччалісӧ вылын уровень. Вежалунлӧн ним лӧсяліс кыдз некӧр. Быдӧнныслӧ сьӧлӧмви лоис «Уна рӧма Камадор». Ирина Батуева, Александр Рябков. Вести, Кудымкар.